ये चोली के पीछे क्या है? चोली के पीछे है सेठ जी दूध की डेयरी, और कुछ नहीं होता। ये चोली के पीछे क्या है गाणा। आड्डो फेरे यो मर जा तो और बती रे। अनिल गर्ग जी ने 500 रुपये दिए। हमारे आदरणीय अनिल गर्ग साहब ने, सेठ ने 500 रुपये दिए। बार-बार धन्यवाद जी सेठ जी। और प्रवीण सेठ जी ने पहले भी 500 दिए और 500 रुपये से और मान सम्मान किया। प्रवीण सेठ जी का बार-बार धन्यवाद। या सच्चाई बात है, पहलड़ी कोए भी चीज नहीं रह रही। अखबार ने ठा की देखा, अखबार में भी खबर पावे हैं के पत्नी ने पति को काट डाला, दो बच्चों की माँ फरार, दो के शव मिले नदी के किनारे। एक अखबार पढ़ की नू बोल्या, अगर मैं भारत का राष्ट्रपति होता, देश की तकदीर बदल देता। उसकी बहू नू बोली, यो नीचे तो पजामा पाट रहा, यो बदल ले ने, बदलेगा देश की तकदीर। आड़े दादा ने बात बताई के सुख थोड़े दुख घणे जगत में, दुख भोगे कष्ट सरै राणी, किस-किस के दुख दूर करूं, या दुनिया दुखी फिरै राणी। आप तै बढ़ की बुद्धिजीव नहीं है, आज का दिन आपसे बढ़कर कोई दानवीर नहीं है। ये कोई आप धर्म पर डट रहे हो सेठ जी, इसलिए दिन दुगनी रात चौगनी थारे में हिम्मत है, जो दर्द ने भी सहन कर सको हो आप। देखिए रै सेठ जी कितना मोटा है, इतना मोटा है सेठ जी, जणु भातिया का लाडू है। तो ये अपने हरियाणा के मजाक है। अरे ओ, क्योंकि कम खाणा और गम खाणा वो माणस मोटा पावे। खाणे से कोई मोटा नहीं होता, कम खाणा और गम खाणा वो माणस मोटा पावे। अर करे धर्म प्रचार जगत में उसका आदर हो सै, अर शेर सांप के डर तै ज्यादा मूर्ख का डर हो सै। आज का दिन सेठ जी आपा ने किस्से का डर कोनी। पहली शेर का डर था, इब शेर नहीं रहे, सांप नहीं रहे। इब तो सांप भी से रह रहे हैं, सपेल्यां धोरै पा सकै एक आधा या चिड़ियाघर में। इतना जमाना बदल ग्या। पहली लड़की सुसराल जाया करती ना सेठ जी, तो रोया करती, सौ-सौ मन के आंसू आया करते। भाई का गला लाग की, बाबू का गला लाग की, माँ का गला लाग की रोया करती ना। इब कोनी रोंदी, इब साला अगला ए रोंदा पावे है। सिस्टम बदल गए, ये सच्चाई है, क्योंकि आप लोगों के सत्संग से सीख्या है। तो आइए, हमारे